Halo Dekeng, selamat datang lagi kembali di Sigea'. Halo Dekeng. Halo Dekeng, selamat datang lagi di Sigea'. Pagea' kami. Pagea' kami. Oh iya, selamat datang lagi di Sigea'. Pagea' kami. Apa ko? Nah, kali ini kita bakalan sigea' lagi atau berdebat lagi tentang hal yang sangat penting. Tentang hal yang sangat penting tapi sepele. Iya. Tapi penting. Tapi penting. Tapi sepele. Tapi sepele ji juga. Tapi penting. Iya. Jadi mungkin beberapa orang melakukannya pasti berbeda-beda juga. Berbeda. Pasti berbeda ya. Nah, itu yang kita pagea'kan. Kali ini temanya adalah sigea' tentang sikat gigi dulu. Iya. Atau kalau kita mandi, kalau kita mandi, sikat gigi dulu atau sabun ki dulu. Nah, jadi kalian tim apa? Oke, jangan maki tanya ki dulu. Iya. Nggak mungkin aja jawab. Pasti di komen kita. Iya. Nah, kalau saya tim sikat gigi dulu. Ih, kau salah mi ini ya. Enggak, kau berarti tim saya yang sikat gigi di belakang. Sikat gigi di belakang. Oke, mari kita mulai perdebatannya. Ih, kenapa kau sikat gigi dulu? Karena menurutku sikat gigi dulu simple ki. Itu yang, set, ketika masuk ki dicari. Oh iya, ambil, set, udah sikat gigi maki. Ih, gampang mana kalau langsung ko masuk, langsung ko siram dirimu, siram badanmu langsung. Ih, iya, maksudku kalau saya menurutku kalau lebih gampangnya memang sikat gigi, maksudnya mandi, tapi kalau dibilang apa yang pertama kali kuingat adalah sikat gigi, adik. Baru belum pi nu siram badanmu? Belum. Ih, lalenya, we daki-daki ki anu. Tidak masalah daki-dakinya, begini. Kalau saya menurutku, sikat gigi dulu itu lebih bersih gigia, karena lebih lama itu Pepsodentnya atau odolnya di mulut sampai ta selesai mandi. Ih. Jadi lebih segar ketemu orang. Ha, tena rasana. Kau, oh, kodong. Ih. Rasana. Kalau sikat gigi paling terakhir, justru paling new, paling baru ki, paling terakhir ki dirasa, sehingga sudah maki mandi, ditambah ki lagi dengan kesegaran sikat gigi. Ih, kalau saya lebih lama di mulut, lebih lama misalnya diamu, ih, mangga saja saudara, mangga saja. Kau amu begini, tambah manis toh? Tambah manis. Iya, itu mi dibilang tambah manis. Iya. Kalau diamu ki, memang segar ko, iya, kalau setelah begitu. Ih, cuman kalau buru-buru ko. Anehnya, anehnya. Cuma kalau buru-buru ko pergi kerja, ngapain? Ih, itu yang biasa kau lupa sikat gigi. Ih, anehnya. Anehnya apa? Kalau mandi kita? Iya. Kalau sikat gigi di belakang apa untungnya? Itu kan kalau kita pakai sampo. Apa? Itu kan kalau kita pakai, pikir, pikir. Itu kan kalau kita pakai sampo. Iya. Pakai sampo, pakai sampo, pakai sampo. Biasa kan airnya mengalir. Iya. Biasa kan airnya mengalir. Masuk ki itu di sela-sela bibir. Iya. Nah, itu mi fungsinya sikat gigi terakhir karena na bersihkan itu sisa-sisa sampo. Iya. Timba ini anu, weh, bukan dikasih begini, itu ko kan ji. Bukan timba. Kalau saya ko kan. Begini nah, begini. Saya kasih tahu ko dulu, adik. Sikat gigi di mana-mana iklannya. Dia itu tidak ada pi basah rambutnya, dia sikat gigi begini sama keluarganya. Karena sebelum mandi dia sikat gigi. Pernah ko lihat Pepsodent, basah mi ini bajunya? Tuh, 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 tuh. Pepsodent, senyum Indonesia, senyum Pep. Tena tuh na basah ulunna, tena. Masa ada syuting harus ki basah-basah dulu? Masa ada syuting basah-basah? Ih, justru begini. Syuting itu produk iklan memang dibikin nih biar masyarakat mengerti. Contohnya pizza. Pizza tidak pernah ko itu lihat pakai sendok begini. Selalu itu na pegang tangan begini karena dia mau memperlihatkan ke masyarakat kalau cara makan pizza itu begini ya, dipakai tangan ya, pakai tangan ya begitu. Begitu. Jadi iklannya Pepsodent cari-cari mako, tidak ada tuh yang pakai handuk, ilalang handuk nih ratan dinnya apa sikat gigi tena. Jadi rokok. Beda. Jadi rokok. Jadi rokok. Weh, weh. Ada orang mengajarkan. Weh, weh. Ada orang mengajarkan rokok naik Iron Man gitu, begini-begini di laut kah, di air kah. Ada. Kecuali itu. Karena dulu di tahun-tahun berapa itu, masih di iklan rokok, masih ada begini. Cewek apa laki-laki semua merokok begini. Tapi ada larangannya karena rokok berbahaya. Cuman penghasilan yang paling besar di Indonesia adalah rokok. Jadi bagaimana caranya ini tetap dijual rokok, tapi tidak mengiklankan ini kalau ini rokok begini ya. Dirokok begini, tanpa orang kasih begitu, tanpa orang iklankan begini, tetap ditayangkan begitu. Kosong ini. Dulu juga. Iya, masuk ke tokorong. Tokorong masuk ke bagaimana itu tadi? Kecuali rokok. Weh, kecuali rokok, nah, kecuali rokok. Bagaimana caranya dia mengiklankan rokok tanpa ketahuan kalau itu kelihatan merokok begini dan orang tahu kalau itu merokok? Ih, ndak masuk akal. Weh, masuk akal. Begini, saudara. Ih, itu. Ndak mengerti ka. Jadi dulu rokok langsung-langsung ji. Langsung-langsung ji iklannya rokok. Awalnya juga iklan Pepsodent. Dia dilihat ji sambil mandi. Ih, tidak ada. Coba kau cari. Itu mengarang ko, itu mengarang ko. Mengarang ko. Rokok ji memang cerita mau sejarah rokok. Itu misalnya kalau misalkan mandi ko, nah, terakhir pi baru sikat gigi ko, itu biasa ko itu lihat orang masih ada di sini odolnya. Orang-orang begini yang terakhir pi, lama pi nagosok ini, lama pi nagosok bawah sininya, karena paling gampang busa itu di sini kan ada buluna. Jadi ke sebelah ini. Jadi di sini dikasih banyak busa. Iya. Baru dikasih. Ya kau begitu ko, kau begitu ko karena makanya terakhir pi deh. Bahkan pasti nulupai, ih, astaga, belum pa sikat gigi. Sikat gigi mau seadanya, ngapai? Rasa apa ko? Saya sikat gigiku toh tidak di dalam kamar mandi. Di mana? Di wastafel. Ih, kenapa ini di wastafel? Lah, saya juga di wastafel ja. Tapi di awal sikat gigi baru masuk ka, karena kan wastafel itu, ini kamar mandi, ini wastafel. Ih, sikat gigi maki dulu. Dan kebanyakan juga kodong saya, kodong rumahku toh di dalam tommi wastafelka, di dalam tommi si kamar mandiya, nyumi nyonal cerminga. Jadi sikat gigi dulu pasti. Ih, lain-lainnya deh, pokoknya lain-lainnya. Ih, tidak ada. Weh, apa itu maksudnya? Tidak ada, ih, berargumen. Tidak ada bilang lain-lainnya deh. Tunggu. Apa argumenmu? Ih, tunggu mi. Tunggu mi. Apa? Weh, kak, weh. Apa weh, apa weh, kosong tongko. Saya tadi kosong, cuman kutahu, tidak kutahu bilang apa mau kusampaikan kalimatnya, cuman kutahu. Yang tinggal itu, Mbak. Tempat-tempat tonga. Ih, astagfirullah. Ih, apa astagfirullah apa? Astagfirullah, ih. Weh, kalau sikat gigi terakhir. Iya. Nah, kalau sikat gigi terakhir. Kau kalau sikat gigi awal, baru terakhir ko sampo. Iya. Terakhir ko sampo. Itu mi na biasa ada sampo di telingamu. Justru saya kan tadi perdebatan kita, persigeakan kita ini adalah kau sikat gigi dulu atau sabun dulu. Ya, saya sikat gigi dulu, sekaligus sampo dulu. Sikat gigi ini, kubasahi saya rambutku. Jadi sama itu, karena kan mau lama itu kalau sampo meresap ke kulit kepala, biar tangkat gitu ketombeku. Jadi sama itu kuterapkannya dengan sikat gigi biar tangkat gitu karang gigiku, karang tarunanya, maksudnya ada semua itu di dalam di sini. Tangkat kalau lama dipakai. Jadi kalau sikat gigi ko, nubiarkan dulu busana, tidak nubilas ki dulu. Piru-piru ka. Biasa ko dengar bapak, takut. Begitu bapak-bapakka, takut kau gitu bapak-bapakka. Ih, begitu bapak-bapakka, karena dia itu ngerasa bilang tidak enak ini mulutka. Kosongnya, kosong, sudah mi, sudah mi, tutup mi Aldi, tutup mi Aldi. Tutup mi, tutup. Ih, apa ini? Lain-lainnya. Bagaimana, guys? Apanya? Apanya lain-lain? Apanya lain-lain? Orang itu terakhir pi baru sikat gigi. Karena weh, orang itu di iklanga, kenapa sering ini? Ada ji itu iklan juga sikat gigi yang sementara pakai handuk nih. Ada ji? Ada ji. Iya, ada ji juga. Sementara pakai handuk nih. Karena dia baru mau mandi. Tidak, sudah mi mandi. Barusan sudah mandi, masih basah-basah itu rambut anu dia. Apa memang kadang-kadang kuperhatikan ya? Apa memang kuperhatikan? Kadang-kadang yang paling kuperhatikan itu iklan sosis ji ka joget-joget begini. Lain-lainnya deh. Lain-lainnya, sudah mi, tetot mi. Jadi kalau mandi-mandi ko? Mandi-mandi, ih, beda tong itu saya, lari ke mana-mana mi itu kau argumen. Kau kalau mandi-mandi ko, masa langsung, ayo mi mandi-mandi, ayo mi mandi-mandi. Masa pigi dulu ngambil sikat giginu? Beda mandi, beda mandi-mandi. Kalau mandi-mandi ko di Bantimurung yang ada air terjunnya. Iya. Yang ada air terjunnya. Masa sikat gigi ko dulu? Weh, kebanyakan orang pakai sampo dulu di air terjunnya Bantimurung. Ih, weh, bedakan mandi-mandi, saudara, bedakan mandi. Ketika dua kali mi kata-katanya, beda makna mi. Mandi, mandi-mandi. Ya, mandi-mandi main-main. Langit tinggi, langit-langit. Ya, palapong. Apa ya? Ih, langit-langit juga ini. Cocok mi, ini juga langit-langit. Jadi kalau dua kali mi itu kata-kata diulang, beda mi. Jadi mandi tadi kita bahas ini bukan mandi-mandi, bukan rekreasi, bukan pi tamasya, bukan mi jene'-jene'. Ih, karena ketika sudah maki mandi-mandi toh, mau ki bilas. Tetot, tetot, tetot. Bagaimana, Ali? Bagaimana, Ali? Ya, tidak mau ini ya. Tidak mau ini ya, karena kosong itu dong. Bukan, bukan, Marina. Oke, guys. Jelaskan dulu. Guys, karena dia mengakui kekalahannya, kita guyur dia sambil dia sikat gigi. Nih, dia sikat gigi dulu, baru mandi kan? Enak kan, Di? Enak kan? Enak kan, Di? Ngapai? Mandi-mandi ko toh di Bantimurung toh? Persis Bantimurung, saudara. Ngapai? Sekali. Oke, guys, sampai ketemu lagi di Sigea' selanjutnya. Komen di bawah kalau mau ki apa lagi digeakang dan hukumannya apa. Oke di'? Jangan lupa like, subscribe juga, dan juga jadi membership. Mantap, Di. Lain kali saya sikat gigi dulu, ternyata enak.